ور جو ك سقساغ، ما يگا لخدمت نك؟ معقول اس د يمجمع. ما تاووري ينو؟ ايوا، نكي 7 سنين رزق قضايع، كنت الدور د ميسة بنادم. مادام ا يتصوناين، اك ورد ماما. Oui, oui. اوا اغ ديدي تريت لمعقول، ور را گيك سكدوبغ. وغادي يسنحتي يادلي اينا ك را يي يسيگل، ور اك يطاف حتى تيگمي، غار اخماس. اخماس؟ سن ما تسكرت الصباح، ما غادي نساغ ام البورطابل الجديد. Oui, oui، را ت بلوكيغ غير نيت. زهرة، وا زهرة. ادا كاسي مساوالغ. ما يگا غير ما تريت؟ اس اك ور تجاوب، فهم اگايو نك. كمي ا غنا، زهرة؟ علاش الليغ يي تبلوكيت؟ ابراهيم، غير تو ما يزرين. نك هاتي تويخطابح. صافي، فهم اگايو نك. تويخطابح.